ⴰⵢⵜⵎⴰ ⵉⵙⵜⵎⴰ ⵉⵎⴰⵏⵏⴰⵢⵏ ⵉⵄⵣⵣⴰⵏ, ⴳ ⵡⴰⵏⵉⴳ ⵜⵍⵍⴰⵎ, ⴷⴰⵅⵍ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵏⵖ ⴷ ⴱⵕⵕⴰ ⵏⵏⵙ. ⵏⵄⴰⵢⴷ ⴰⴽⵉⴷⵓⵏ ⵍⵃⵍⵇⴰ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ ⴳ ⵍⴱⵕⵏⴰⵎⴰⵊ ⵏⵏⵖ ⵎⴰ ⵔⴰⴷ ⵏⵛⵛ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ. ⴰⴷ ⵢⵉⵍⵉ ⴽⵉⴷⵏⵖ ⴷⴰⵖ chef ⵜⴰⴷⴰⵔⵜⵉ. ⵎⵔⵃⴱⴰ ⵉⵙⵙⴽ, chef. ⵎⵔⵃⴱⴰ ⵍⴰⵍⵍⴰ. ⵍⴰⴱⴰⵙ? لاباس، الله يبارك فيك. ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ ⴰⴷ ⵏⵄⴷⵍ ⴰⴼⵓⵍⵍⵓⵙ ⵙ ⵍⵍⵉⵎⵓⵏ. ⵉⵢⵢⵉⵀ. ⵢⴰⴽ ⴷ ⴰⵙ ⵜⴷⴷⵓ ⵡⴰⵇⵉⵍⴰ ⵛⴰ ⵏ ⵍⵅⵓⴹⵕ ⵏⵏⴰ ⵉⴷⴷⵓⵏ ⴽⵉⴷⵙ. ⵡⴰⵅⵅⴰ. ⴰⴷ ⵏⵄⵍⵓ ⵍⵎⵇⴰⴷⵉⵔ, chef. ⵏⵃⵜⴰⵊⵊⴰ ⵜⵇⵔⵉⴱⴰⵏ ⴽⵉⵍⵓ ⵏ ⵓⴼⵓⵍⵍⵓⵙ, ⵜⴰⴹⴰⵕⵉⵏ ⴷ ⵓⴼⵍⵍⴰ ⵏ ⵜⴹⴰⵕⵉⵏ, ⵍⵄⴰⵚⵉⵕ ⵏ ⵍⵍⵉⵎⵓⵏ, la vermicelle chinois ⵉⵏⵡⴰⵏ déjà ⴳ ⵡⴰⵎⴰⵏ, ⵉⵏⵡⴰⵏ ⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ. ⵉⵎⵉⴽⴽ ⵏ ⵓⴳⴳⵓⵔⵏ, ⵇⵣⴱⵓⵕ, ⵎⵄⴷⵏⵓⵙ. ⵎⵄⴷⵏⵓⵙ. ⵉⵎⵉⴽⴽ ⵏ ⵍⴱⵣⴰⵕ, ⵜⵉⵙⵏⵜ. ⵜⵉⵙⵏⵜ. ⵙⵏⴰⵜ ⵍⵍⵉⵎⵓⵏⵉⵏ, ⵛⵡⵉⵢⴰ ⵏ ⵙⵙⴽⴽⴰⵕ, ⵍⴼⵍⴼⵍⴰ ⵜⴰⵅⴹⵕⵉⵜ, ⵍⴼⵍⴼⵍⴰ ⵜⴰⵚⴼⵕⵉⵜ, ⵍⴼⵍⴼⵍⴰ ⵜⴰⵣⴳⴳⵯⴰⵖⵜ, champignons chinois. ⴷ ⵡⵉⵏ ⵏⵏⵙⵎⵜ, ⴳⴰⵄ ⵅⵉⵣⵣⵓ, ⵍⵡⵕⵇ ⵙⵉⴷⵏⴰ ⵎⵓⵙⴰ ⴷ ⵉⵎⵉⴽⵓⴽ ⵏ ⵍⵢⴰⵣⵉⵔ, ⵉⵎⵉⴽⵓⴽ ⵏ ⵓⵥⴰⵍⵉⵎ, ⵇⵣⴱⵓⵕ ⵎⵄⴷⵏⵓⵙ, ⵇⵣⴱⵓⵕ ⵖⵉⵔ ⴱⴰⵛ, ⵎⵄⴷⵏⵓⵙ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵉⵙⵙ ⵏⵣⵢⵢⵏ, ⵉⵎⵉⴽⵓⴽ ⵏ ⵣⵣⴱⴷⴰ. ⴰⵚⵍ ⵍⵡⵕⵇⴰ. ⵉⵢⵢⵉⵀ. ⵡⴰⵅⵅⴰ, ⵜⵉⵏ chinois ⵏⵜⵜⴰⵜ ⵎⴰⴷ ⵜⴳⴰ ⵍⵄⴰⴷⵉⵢⴰ ⵜⵉⵏⵏⵖ? ⵖⵉⵔ ⵍⵄⴰⴷⵉⵢⴰ, ⵜⵉⵏ chinois ⵄⴰⴷⵉⵢⴰ. ⵅⵙ ⵜⵜ ⵏⵙⵙⵏⵓ ⵖ ⵓⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ, ⵏⵣⴰⵢⴷ ⵏⵇⵟⵟⵕ ⵜⵜ, ⵏⴳ ⴰⵙ ⵉⵎⵉⴽⵓⴽ ⵏ ⵣⵣⴱⴷⴰ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵜⵟⵍⵇ ⴳ ⴰⵎⵎⴰⵙ. ⵉⵢⵢⵉⵀ, ⵡⴰⵅⵅⴰ. ⵖⵉⵍⴰⴷ ⵔⴰ ⴷ ⵏⴰⵙⵉ ⴰⴼⵓⵍⵍⵓⵙ. ⴰⴷ ⵏⴷⴷⵓ ⴷⴰⵔ ⵓⴼⵓⵍⵍⵓⵙ ⴱⵄⴷⴰ, ⵢⴰⴽ? ⵉⵢⵢⵉⵀ, ⴰⴷ ⵜ ⵏⵙⵙⵏⵓ ⴳ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵜⴰⵣⵡⴰⵔⴰ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⴰⵙ ⵜⴽⵛⵎ ⵍⵄⴼⵉⵜ ⵎⵣⵢⴰⵏ. ⵡⴰⵅⵅⴰ, ⵏⴽⵏⵉⵏ ⴰⵎⴰⵏ ⵔⵖⴰⵏ, ⴳⴰⵏ ⵎⵣⵢⴰⵏ. ⵉⵢⵢⵉⵀ. ⴰⴷ ⵏⵣⴰⵢⴷ ⴷⵉⴳⵙⵏ ⴰⴼⵓⵍⵍⵓⵙ. ⵉⵎⵉⴽⵓⴽ ⵏ ⵍⵢⴰⵣⵉⵔ, ⵍⵃⵍⵃⴰⵍ ⴰⵢ ⴰⵙ ⵜⵜⵉⵏⵉⵏ. ⵉⵢⵢⵉⵀ, ⵏⴽⵏⵉ ⵍⴰ ⴰⵙ ⵏⵜⵜⵉⵏⵉ ⵢⴰⵣⵉⵔ. ⵍⵢⴰⵣⵉⵔ. ⵉⵢⵢⵉⵀ, ⵡⵕⴰⵇ ⵙⵉⴷⵏⴰ ⵎⵓⵙⴰ. ⵙⵉⴷⵏⴰ ⵎⵓⵙⴰ. ⵙⵏⴰⵜ, ⴽⵕⴰⵟⵟ, ⴷ ⵉⵎⵉⴽⵓⴽ ⵏ ⵅⵉⵣⵣⵓ. ⵖⵉⵔ ⵉ ⵏⵏⵙⵎⵜ. ⵅⵙ ⴰⴷ ⵉⴱⴱⵉ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⵕⵥⵎ ⵏⵏⵙⵎⵜ. ⵉⵢⵢⵉⵀ, ⴱⴰⵛ ⵉⵕⵥⵎ ⵏⵏⵙⵎⵜ. ⵔⴰ ⵜ ⵏⵃⵜⴰⵊⵊⴰ ⵖⵉⵔ ⵉ ⵏⵏⵙⵎⵜ, ⵚⴰⴼⵉ. ⴰⴷ ⵜ ⵏⴰⵊⵊ ⵉⵖⵍⵉ ⵎⵣⵢⴰⵏ, ⴰⴷ ⴰⵙ ⵏⴳ ⵉⵎⵉⴽⴽ ⵏ ⵜⵉⵙⵏⵜ. ⵡⴰⵅⵅⴰ. ⵜⵄⴷⵣⴰ ⵛⴰ ⵜⵡⵉⵏⵉ ⵏⵏⵙⵏ, ⵢⴰⴽ? ⵉⵢⵢⵉⵀ, ⴰⴷ ⵜ ⵏⴰⵊⵊ ⵖⵉⵔ ⴰⴷ ⵉⵏⵓ ⵡⴰⵃⴷⴰⵙ. ⴽⴰⵢⵏ ⵛⵃⴰⵍ ⵏ ⴽⵉⵍⵓ ⴰⵢⵏⵏⴰ? ⵜⵇⵔⵉⴱⴰⵏ ⴽⵉⵍⵓ ⵏ ⵓⴼⵓⵍⵍⵓⵙ. ⵏⵃⵢⵢⴷ ⴰⵙ ⴰⵢⵍⵍⵉ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⴳⵉⵙ ⵓⵔ ⵉⴼⵓⵍⴽⵉⵏ, ⵉⴳ ⵀⴰⵏ ⵖⵉⵔ ⴽⵉⵍⵓ ⵏⵉⵛⴰⵏ. ⵖⵉⵍⴰⴷ ⵔⴰ ⴷ ⵏⴰⵙⵉ, ⴰⴷ ⵏⵙⵙⵏⵓ la sauce ⵏ ⵍⵍⵉⵎⵓⵏ, ⴱⴰⵛ ⵏⵙⴽⵔ ⵡⴰⵃⴷⴰⵜⵜ. ⵔⴰ ⴷ ⵏⴰⵙⵉ ⴽⴰⵙⵔⵓⵏⴰ, ⴳⵉⵜ ⵏⴳ ⵣⵣⴱⴷⴰ. ⵉⵢⵢⵉⵀ, la sauce ⴷⴰ ⵜⵜ ⵏⴳⴳⴰ ⵅⴼ ⵓⴼⵓⵍⵍⵓⵙ ⴳ ⵓⴼⵍⵍⴰ? ⵉⵢⵢⵉⵀ, ⵙⵓⵍ ⴳⵉⵙ ⵉⵏⵓ ⵓⴼⵓⵍⵍⵓⵙ, ⵎⵏ ⴱⵄⴷ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵢⴰⵙⵉ ⵏⵏⵙⵎⵜ. ⴰⴷ ⵉⴳ ⴷⵉⴳⵙ ⴱⵄⴷⴰ. ⵉⵢⵢⵉⵀ, ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵙⵓⵍ ⴳⵉⵙ ⵉⵏⵓ ⵓⴼⵓⵍⵍⵓⵙ, ⵢⴰⵙⵉ ⵏⵏⵙⵎⵜ, ⵢⴰⵙⵉ ⵍⵇⵡⵡⴰ ⵏⵏⵙ. ⴰⴷ ⵜ ⵏⴰⵙⵉ, ⵏⵖ ⵜ ⴷⴰⵔⵙ ⵏⵓⵙⵉ. ⵚⵚⴰⵕⴰⵃⴰ, la sauce ⵏ ⵍⵍⵉⵎⵓⵏ ⵍⴰ ⵜⵥⵉⵍ ⴱⵣⵣⴰⴼ ⴷ ⵓⴼⵓⵍⵍⵓⵙ. ⵉⵢⵢⵉⵀ, ⴽⴰⴷⴰ ⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴰⴷ ⵜⵜ ⵉⵙⴽⴰⵔⵏ. ⵉⵢⵢⵉⵀ, ⵍⴰ ⵜⵜ ⵜⴳⴳⵉⵏ, ⵍⴰ ⵜⵥⵉⵍ ⴱⵣⵣⴰⴼ. ⵍⵄⴰⵚⵉⵕ ⵏ ⵍⵍⵉⵎⵓⵏ, ⴰⴷ ⵜ ⵏⴰⵙⵉ ⵎⵏ ⴱⵄⴷ. ⵏⵙⵃⵔⵔⴽ ⵣⵣⴱⴷⴰ ⴱⵄⴷⴰ. ⴰⴷ ⵜⴼⵙⵉ ⵛⵡⵉⵢⴰ ⵣⵣⴱⴷⴰ. ⵉⵢⵢⴰⵀ. ⵜⵇⵔⵉⴱⴰⵏ 100 ⴳⵕⴰⵎ. ⵜⵇⵔⵉⴱⴰⵏ 100 ⴳⵕⴰⵎ ⵏ ⵣⵣⴱⴷⴰ. ⵍⵍⵉⵎⵓⵏ, ⵍⴰ ⵖⵉⵔ ⵔⴰ ⴷ ⵏⴰⵙⵉ ⵛⴰ ⵏ ⵍⵃⴱⴱⴰⵜ ⵎⵇⵇⵓⵕⵏⵉⵏ ⵛⵡⵉⵢⴰ. ⵉⵢⵢⵉⵀ, ⵙⵏⴰⵜ ⵍⵃⴱⴱⴰⵜ ⵎⵇⵇⵓⵕⵏⵉⵏ. ⵅⵚⵚⴰ ⵍⵄⴰⵚⵉⵕ ⵜⵇⵔⵉⴱⴰⵏ ⵕⴱⵄⴰ ⵍⵉⵜⵔ. ⵓⵔ ⴰⵙ ⵏⴳ ⵖⵉⵔ ⴷⵖⵉⴽ, ⴰⴷ ⴰⵙ ⵏⴳ ⵙⵙⴽⴽⴰⵕ ⵣⵡⴰⵔ. ⵡⴰⵅⵅⴰ. ⵜⴳ ⵛⵡⵉⵢⴰ la sauce ⵉⵎⵎⵉⵎⵏ, ⵎⴰⵛ ⴳⵉⵙ ⵅⵜⴰⴷ ⵉⵙⵎⵎⵓⵎ. ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵜⴽⴽⵙ ⵜⴰⵙⵎⵎⵉ, ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⴽⴽⵙ ⵜⴰⵙⵎⵎⵉ ⵏ ⵍⵍⵉⵎⵓⵏ. ⵜⴰⵙⵎⵎⵉ, ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵜⵃⵢⵢⴷ ⵜⴰⵙⵎⵎⵉ ⵏ ⵍⵍⵉⵎⵓⵏ. ⵏⴰⵊⵊ ⵜ ⵎⵣⵢⴰⵏ. ⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵉⴼⵙⵉ ⵛⵡⵉⵢⴰ. ⵏⴰⵊⵊ ⴰⴷ ⵉⴼⵙⵉ ⵙⵙⴽⴽⴰⵕ, ⵉⴼⵙⵉ ⵜⵇⵔⵉⴱⴰⵏ, ⴰⴷ ⴰⵙ ⵏⵣⴰⵢⴷ ⵍⵍⵉⵎⵓⵏ. ⵏⴰⵊⵊ ⵜⵜ ⴰⴷ ⵜⵏⵓ ⵡⴰⵃⴷⴰⵜⵜ ⵖⵉⵍⴰⴷ. ⴰⴷ ⴰⵙ ⵙⵓⵍ ⵏⴳ ⵉⵎⵉⴽⴽ ⵏ ⵜⵉⵙⵏⵜ. ⵛⵃⴰⵍ ⵜⵇⵔⵉⴱⴰⵏ ⵏ ⵍⵡⵇⵜ ⵖⴰ ⵉⴽⴽ? ⵀⴰ? ⵛⵃⴰⵍ ⵜⵇⵔⵉⴱⴰⵏ ⵏ ⵍⵡⵇⵜ? ⵍⴰⵃⵇⴰⵛ ⵓⵔ ⵏⵙⵙⵉⵏ ⴰⴷ ⵜ ⵏⴰⵊⵊ ⴱⵣⵣⴰⴼ ⵎⴰⴷ ⵖⵉⵔ ⵛⵡⵉⵢⴰ. ⴰⴷ ⵜⵜ ⵏⴰⵊⵊ ⵓⴽⴰⵏ ⵜⵖⵍⵉ ⵎⵣⵢⴰⵏ, ⵜⵔⵉⴷⵡⵉ ⵎⵣⵢⴰⵏ, ⴱⴰⵛ ⵜⵏⵇⵚ ⵛⵡⵉⵢⴰ ⵖ ⵓⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵍⵊⵀⴷ ⵍⵍⵉ ⴳⵉⵙ ⵉⵍⵍⴰⵏ. ⵜⴽⴼ la concentration, ⵜⴽⴼ ⵣⵄⵎⴰ ⵍⵊⵀⴷ ⵍⵍⵉ ⴳⵉⵙ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⴰⵎⵎⴰⵙ. ⵅⵙ ⴰⴷ ⵉⵏⴰⵇⵚ. ⵜⵏⴰⵇⵚ ⵖ ⵓⵎⵎⴰⵙ ⵏ la quantité, ⵣⵄⵎⴰ ⵖ ⵓⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵓⵏⵛⴽ ⵍⵍⵉ ⵜⵍⴰ. ⵏⴰⵇⵚ ⵓⴽⴰⵏ, ⵏⵙⵃⵔⵔⴽ ⵛⵡⵉⵢⴰ. ⵍⵎⵕⵇⴰ ⵢⴰⴷ ⵖⵉⵍⴰⴷ ⵉⵇⴷⵕ ⴰⴷ ⵜⵜ ⵏⵙⵜⵄⵎⵍ ⵎⴰⵜⴰⵍⴰⵏ ⴰⴷ ⵏⵙⴽⵔ ⵚⵚⵓⴱⴱⴰ ⵡⴰⵍⴰ ⵛⵉ ⵃⴰⵊⴰ. ⵢⴰⵀ, ⵚⵚⵓⴱⴱⴰ ⵜⵥⵉⵍ. ⴰⴷ ⵉⵏⵓ ⵎⵣⵢⴰⵏ, ⴰⵛⴽⵓ ⵎⵏ ⴱⵄⴷ ⵉⵙⵓⵍ. ⵖⵉⵍⴰⴷ la sauce ⵍⵓⵇⵜ ⵏⵏⴰ ⵜⵔⵉⴷⵡⵉ, ⴰⴷ ⵏⴰⵙⵉ ⴰⴳⴳⵓⵔⵏ, ⵏⵙⴹⵓⵕ ⴳⵉⵜ ⴰⴼⵓⵍⵍⵓⵙ, ⵏⵇⵍⵓ ⵜⵏ, ⵎⵏ ⴱⵄⴷ ⵏⴼⴼⵉ ⵜⵜ ⴼⵍⵍⴰⵙ. ⴰⴳⴳⵓⵔⵏ ⵔⴰⴷ ⴰⵙ ⵉⴽⴼ ⵉ la sauce ⵜⴳⴰ onctueuse, ⵜⴳⴰ ⴰⴷ ⵜⵉⵥⴰⵢ ⵛⵡⵉⵢⴰ. ⵀⴰⵜⵉ ⵍⵍⵉⵎⵓⵏ ⵔⴰⴷ ⵉⴳ ⵡⴰⵃⴷⵓⵜ, ⵏⵜⵜⴰ ⴷ ⵙⵙⴽⴽⴰⵕ. ⵎⵏ ⴱⵄⴷ ⵙⵙⴽⴽⴰⵕ ⵔⴰ ⵜ ⵢⴰⵎⵥ ⵎⵣⵢⴰⵏ, ⵎⴰⵛ ⵉⴳ ⵛⵡⵉⵢⴰ caramélisé, ⵎⴰⵛⵉ ⴽⵓⵍⵍⵓ caramélisé ⵎⴰ ⵉⴳⴰ. ⴰⴷ ⵉⴳ ⵛⵡⵉⵢⴰ ⵙⵙⵉⵔⵓ ⵉⵥⴹⴰⵢⵏ ⵛⵡⵉⵢⴰ. ⵓⵔ ⵉⵜⵜⵖⵍⴰⵢ ⴱⵣⵣⴰⴼ, ⴰⴷ ⵉⵄⵇⴷ ⴱⵣⵣⴰⴼ, ⵓⵔ ⴷ ⵉⵜⵜⵃⵍⵓ ⵣⵓⵏⴷ. ⵖⵉⵍⴰⴷ ⵔⴰ ⴷ ⵏⴰⵙⵉ, ⴰⴷ ⵏⵙⵔⵙ ⵜⴰ, ⵏⵙⵔⵙ ⴽⴰ, ⴰⴷ ⵜⵏ ⵏⵃⵜⴰⵊⵊⴰ, ⵛⴰ ⵏ ⵣⵣⵉⵜ ⵏ ⵍⵇⵍⵉ. ⵔⴰ ⴷ ⵏⴰⵙⵉ ⵍⵎⵇⵍⴰ. ⵍⵎⵇⵍⴰ ⴰⴷ ⵏⵃⵎⵎⵕ ⴷⵉⴳⵙ ⴰⴼⵓⵍⵍⵓⵙ? ⵍⴰ, ⴰⴷ ⴳⵉⵜ ⵏⵙⵙⵏⵓ, ⴰⴷ ⵏⵙⵙⵏⵓ ⴷⵉⴳⵙ ⴱⵄⴷⴰ vermicelle, ⵛⵛⵄⵔⵉⵢⴰ. ⵖⵉⵔ ⵣⵣⵉⵜ ⵍⵄⵓⴷ. ⵍⵅⵓⴹⵕⵜ, ⴰⴷ ⴳⵉⵜ ⵏⵙⵙⵏⵓ ⵍⵅⵓⴹⵕⵜ, ⵎⵏ ⴱⵄⴷ ⵏⵣⴰⵢⴷ ⵛⵛⵄⵔⵉⵢⴰ. ⵉⴼⵉⴼⵍ ⴰⵣⴳⴳⵯⴰⵖ. ⵉⴼⵉⴼⵍ ⴰⵣⴳⵣⴰ, ⴰⵡⵔⴰⵖ. ⴰⵡⵔⴰⵖ, ⴰⵙⵉ. ⵉⴼⵉⴼⵍ ⴰⵣⴳⵣⴰⵡ. ⵏⵢⴰ ⵛⵕⴰⴹ ⵏ ⵍⴰⵍⵡⴰⵏ. ⵉⵎⵉⴽⵓⴽ ⵏ ⵓⵥⴰⵍⵉⵎ, ⵖⵉⵔ ⵉⵎⵉⴽⵓⴽ. ⴰⴷ ⵉⵙⴷⵉⴷ ⵛⵡⵉⵢⴰ. ⵉⵢⵢⴰⵀ. ⵉⵎⵉⴽⵓⴽ. ⴱⴰⵕⴰⴽⴰ. ⵜⵉⵙⵏⵜ. ⴰⴷ ⵜⵏⵙⵙⵎ ⵛⵡⵉⵢⴰ. ⵜⵉⵙⵏⵜ, ⵍⴱⵣⴰⵕ. ⵉⵢⵢⵉⵀ, ⵍⴱⵣⴰⵕ. ⵓⵔ ⵉⵍⵍⵉ ⵎⴰ ⵢⵓⴼⵏ ⴰⴷ ⵜⴰⵎⵥⴷ ⵙ ⵓⴼⵓⵙ. ⵍⴰ ⵜⵙⵙⵏⵜ ⵍⵄⴱⴰⵕ ⵏ ⵜⵉⵙⵏⵜ. ⵉⵎⵉⴽⵓⴽ ⵏ ⵍⵇⵣⴱⵓⵕ. ⵇⵣⴱⵓⵕ. ⵎⵏ ⴱⵄⴷ ⵔⴰ ⴰⵙ ⵏⴳ champignon. Champignon ⴰⴷ ⵉⴳⴰ ⵡⴰⵏⵏⴰ ⴰⵙ ⵜⵜⵉⵏⵉⵏ champignon noir, ⴰⵙⴳⴳⴰⵏ. ⵏⵢⴰ ⵜ ⴳ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⴱⵄⴷⴰ ⴰⵍⵍⵉⴳ ⵉⵕⵥⵎ ⵛⵡⵉⵢⴰ. ⵉⵢⵢⵉⵀ, ⵉⵍⵍⴰ ⵖ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⴰⵍⵍⵉⴳ ⵉⵕⵥⵎ. ⵉⴳⴰ ⵖⵉⵔ ⴷ ⵉⵜⵜⴰⵛⴽⴰ ⵉⵇⵇⵓⵕ, ⵣⵄⵎⴰ ⴰⴷ ⴰⵙ ⵏⵜⵜⵃⵓⵏⴰ, comme ça ⴰⵍⵍⵉⴳ ⴳⵉⵙ ⵢⵓⵊⴷ. ⵏⵙⵃⵔⵔⴽ ⵙ ⵉⵎⵉⴽⴽ. ⵏⵏⵙⵎⵜ ⵏ la sauce ⵖⵉⵔ ⴱⴰⵛ. ⵀⴰ ⴰⵢⵏⵏⴰ. ⵖⵉⵔ ⴰⵊⵊ ⵉⵜ ⵛⵡⵉⵢⴰ. ⵚⴰⴼⵉ, ⵏⴰⵊⵊ ⵜⵜ ⵓⴽⴰⵏ ⵀⴰⴽⴽⴰ. ⵀⴰ ⵜⵜ la sauce ⵖⵉⵍⴰⴷ ⵜⵔⵉⴷⵡⵉ ⵎⵣⵢⴰⵏ. ⵖⵉⵍⴰⴷ ⵏⵜⵜⴰⵜ ⵜⵔⵉⴷⵡⵉ. ⵔⴰ ⴷ ⵏⴰⵙⵉ ⵎⴰ ⵖ ⵜⵜ ⵏⵜⵜⴳⴳⴰ. ⵔⴰ ⴳⵉⵙ ⵉⵏⵓ ⵓⴼⵓⵍⵍⵓⵙ, ⴰⵛⴽⵓ ⴰⴼⵓⵍⵍⵓⵙ ⵓⵔ ⵉⴳⵉ ⵣⵓⵏⴷ ⵜⵉⴼⵉⵢⵉ, ⴷⵖⵢⴰ ⵉⵏⵓ. ⵎⴽⵏⵏⴰ maintenant ⵏⵢⴰ ⴷⵉⴳⵙ ⵏⵏⵙⵎⴰ ⵏ ⵓⵣⵉⵔ ⴷ ⵢⴰⵣⵉⵔ ⴷ ⵡⵕⴰⵇ ⵙⵉⴷⵏⴰ ⵎⵓⵙⴰ ⴷ ⴷ ⵉⵎⵉⴽⵓⴽ ⵄⴰⴷ ⵏ ⵅⵉⵣⵣⵓ. ⵖⵉⵍⴰⴷ ⵔⴰ ⴷ ⵏⴰⵙⵉ champignon. ⵢⴰⵀ, ⵎⴰ ⵉⵙⵎ ⴰⵙ, ⴷ vermicelle. ⴰⴷ ⵜⵜ ⵏⴱⴱⵉ ⵛⵡⵉⵢⴰ ⵖ ⴰⵎⵎⴰⵙ, ⵉⵎⴽⵏ ⵅⵜⵜⴰ, ⴰⵛⴽⵓ ⵜⵖⵣⵣⵉⴼ. ⴰⴷ ⵜⴱⴱⵉ ⵛⵡⵉⵢⴰ ⵎⵣⵢⴰⵏ. ⵢⴰⴽ? ⵜⴱⴱⵉ ⵛⵡⵉⵢⴰ. ⵏⵣⴰⵢⴷ ⵖⵓⵔⵙ ⵜⵏ. ⴰⴷ ⴰⵙ ⵏⵣⴰⵢⴷ ⵖⵓⵔⵙ. ⴰⴷ ⴰⵙ ⵏⵃⵔⵔⴽ ⵙ ⵉⵎⵉⴽⴽ ⵙ ⵉⵎⵉⴽⴽ, ⵛⵡⵉⵢⴰ ⴱ ⵛⵡⵉⵢⴰ. ⵏⵃⵔⵔⴽ ⵛⵡⵉⵢⴰ ⵎⵣⵢⴰⵏ, ⴰⴷ ⵜⵅⵍⴹ. ⵉⵡⴰ. La sauce ⴱⴰⵕⴰⴽⴰ ⵜⵜ. ⵚⴰⴼⵉ, ⴱⴰⵕⴰⴽⴰ ⵜⵜ. ⵏⵃⵢⵢⴷ ⵜⵜ ⴼⵍⵍⴰⵙ ⵖⵉⵍⴰⴷ, ⴰⴷ ⴰⵙ ⵏⵙⵔⵙ ⵖⵉⴷ. ⴱⴰⵛ ⵏⵙⵅⵙⵉ ⵍⵄⴼⵉⵜ. ⴰⴷ ⵏⴰⵙⵉ ⵅⵜⴰⵏⵏ. ⵢⴰⵀ, ⵏⴰⵙⵉ. ⵜⴰ? ⵉⵡⴰ, ⵏⵙⵔⵙ ⵖⵉⴷ. ⵎⵛ ⵜⵔⵉⵜ ⵣⵣⵉⵜ, ⵏⵖⴷ ⵍⵅⴹⵕⵜ ⴷⵉⴳⵙ. ⵣⵣⵉⵜ, ⵍⵅⴹⵕ ⵎⵄⴰ les champignons, ⵎⵄⴰ ⵍⴼⵍⴼⵍⴰ. ⵉⴽⴼⴰ ⵍⵎⵏⴹⵕ ⵉⴼⵓⵍⴽⵉⵏ, ⵉⴽⴼⴰ ⵏⵏⴽⵀⴰ ⵉⴼⵓⵍⴽⵉⵏ. ⵢⵎⴽⵏ ⵜⵍⵍⴰ ⴳⵉⵙ ⵏⵏⵛⴰ, ⵢⵎⴽⵏ ⵜⵍⵍⴰ ⴳⵉⵙ ⵍⵅⴹⵕ, ⵜⵍⵍⴰ ⴳⵉⵙ ⵍⵎⴰⵡⴰⴷ, l'azote ⵍⵍⵉ ⵜⵉⵏ ⵎⴰⵜⴰⵍⴰⵏ champignon. ⵛⵛⵄⵔⵉⵢⴰ ⴰⴷ ⵜⴰⵎⵥ ⵍⵎⴰⴽⴰⵏ ⴼⵍⵍⴰⵙ, 100 ⴷ les champignons. ⵚⴰⴼⵉ, ⵏⵇⴷⵔ ⴰⴷ ⵜⵏ ⵏⵇⵍⵓ, ⵏⵇⵍⵓ les épinards ⵏⵖⴷ les champignons, ⵄⴰⴷ ⵖⴰ ⵏⵣⵉⴷ ⵖⵉⴼⵙ, ⴰⴷ ⵜⴰⵎⵥ ⵔⵔⵉⵃⵜ ⵎⵣⵢⴰⵏ. ⵖⵉⵔ ⵔⵔⵉⵃⵜ ⵎⵣⵢⴰⵏ. ⴰⴷ ⵏⴰⵙⵉ ⴰⴼⵓⵍⵍⵓⵙ, ⴰ ⵜ ⵏⵣⵣⵡⵓ ⵛⵡⵉⵢⴰ ⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ torchon. ⵚⴰⴼⵉ, ⵏⴰⵇⵚ ⵖⵉⵔ. ⵚⴰⴼⵉ. ⴰⵙ ⵏⴽⴽⵙ ⵛⵡⵉⵢⴰ ⴰⵎⴰⵏ. ⴰⵙ ⵏⴽⴽⵙ ⴰⵎⴰⵏ ⵛⵡⵉⵢⴰ ⴱⴰⵛ ⴰ ⵜ ⵏⴳ ⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵓⴳⴳⵔⵏ. ⵃⵔⵔⴽ ⵜ ⵛⵡⵉⵢⴰ. ⴰ ⵜ ⵏⵃⵔⵔⴽ ⴱⴰⵛ ⵏⵕⵟⵟⴱ ⴰⵙ. ⵏⵃⵉⵢⵢⴷ ⵜ, ⴰ ⵜ ⵏⴳ ⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵊⵊⵏⴱ. ⵏⵃⵉⵢⵢⴷ ⵜ, ⵏⴳ ⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵊⵊⵏⴱ. ⵡⴰⵅⵅⴰ. ⵏⴽⴽⵙ ⵀⴰⴷⴰ. ⵉⵢⵢⵀ. ⵜⴰⴷ ⵏⵏⵇⵚ, ⵢⴰⴽ? ⴰⴷ ⵜⵔⵖ ⵏⵉⵜ ⵎⵣⵢⴰⵏ ⵣⵣⵉⵜ, ⴰⵛⴽⵓ ⵜⴳⴰ ⵉ ⵍⵇⵍⵉ. ⴷⴰⴽⵉ. ⵏⴳ ⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵓⴳⴳⵔⵏ. ⵢⴰⵏ ⵓⵟⴱⵙⵉⵍ ⴰ ⵏⴳ ⵅⵜⴰ. ⵡⴰⵅⵅⴰ. ⵅⵜⴰⴷ ⵓⵔ ⵙⵓⵍ ⵏⵃⵜⴰⵊⵊⴰ. ⵡⴰⵅⵅⴰ, ⵏ ⵓⵇⵚⵕⵉ ⴳ ⵖⵉⵏⵏ. ⵀⴰⴽⴽⴰⴽ. ⵏⵣⵡⵓⵔ, d'accord. ⵉⵢⵢⵀ. ⵓⵍⴰ ⵣⵣⵉⵜ ⵡⴰⵍⵓ ⵎⵏ ⴱⵄⴷ. ⵓⵍⴰ ⵣⵣⵉⵜ, ⵚⴰⴼⵉ ⵡⴰⵍⵓ, ⵖⴰⵙ ⴰ ⵜ ⵏⵇⵍⵓ ⵚⴰⴼⵉ. ⵎⵏ ⴱⵄⴷ ⴰⵢ ⵙ ⵔⴰ ⵜ ⵏⵙⴹⵓⵕ ⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ la sauce, ⴰⴷ ⴰⵙ ⵉⴽⴼ ⵏⵏⵙⵎⵜ ⵏ ⵍⵍⵉⵎⵓⵏ. ⵉⴽⴼ, ⴰⴳⴳⵓⵔⵏ ⴰⴷ ⵔⴰ ⴰⵙ ⵉⴽⴼ l'onctuosité, ⵣⵄⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⵊⵎⵄ ⵛⵡⵉⵢⴰ, ⴰⴷ ⵜⵄⵇⵇⴷ ⵛⵡⵉⵢⴰ. ⵙⵓⵍ chef, ⴷⵉⴳⵙ ⵓⴳⴳⵓⵔⵏ ⴰⴷ ⴰⵙ ⵉⵄⴰⵡⴷ le look, la sauce ⵏ ⵍⵍⵉⵎⵓⵏ ⵉⵙ ⵜⵄⴷⵍ. ⵎⵓⵎⴽⵉⵏ ⵏⵥⵕ ⵣⵣⵉⵜ ⵜⵔⵖⴰ. ⴰⴷ ⵓⵔ ⵜⵃⵕⴳ, ⴰ ⵜ ⵏⵇⵍⵓ. ⵜⴰⵜⵉⵏ, ⵚⴰⴼⵉ. Ça y est. ⵅⵜⴰⵏⵏ ⵜⵉⵏⵏⵙ, ⵏⵥⵕ. ⴰⴷ ⵏⴳ ⵍⵊⵉⵀⴰ, ⵏⵇⵍⵍⴱ. ⵏⵄⴰⵎ, ⵍⵊⵉⵀⴰ. ⵏⴰⵊⵊ ⵜ ⵖⵉⵏⵏ ⵛⵡⵉⵢⴰ. ⴰⴷ ⵏⴰⵙⵉ ⴰ ⵏⵙⵎⵓⵏ ⵍⵅⵉⵔ ⴰⵏⵏ. ⵚⴰⴼⵉ, ⵏⴽⴽⵙ. ⵚⴰⴼⵉ. ⴰⵛⴽⵓ ⵍⵍⵉⵖ ⵔⴰ ⴰⵙ ⵏⴳ ⴷⵉⵏ. ⵀⴰⵛ ⵏⴽⵎⵎⵍ ⵣⵣⵉⵜ, ⵏⴽⴽⵙ. ⵙⵏⵉⵙ, ⴱⴰⵕⴰⴽⴰ. ⵏⴰⵙⵉ ⴷ le vermicelle, ⵛⵛⵄⵔⵉⵢⴰ. ⵏⵣⴰⵢⴷ ⴷⴷⵓ ⵓⴼⵓⵍⵍⵓⵙ. ⵉⵢⵢⵀ, ⴰⴼⵓⵍⵍⵓⵙ ⵖⴰ ⵜ ⵏⵙⵙⵓ ⴳ ⵢⵉⴷⵉⵙ. ⴳ ⵓⴼⵓⵍⵍⵓⵙ ⵄⴰⴷ ⵖⴰ ⵜⵉⵏⵉ. Les légumes ⴳⴰⵏ ⵛⵡⵉⵢⴰ croquants, ⵓⵔ ⴱⵣⵣⴰⴼ ⵏⵡⵉⵏ. ⵜⴰⵙⵉⵅⵜ ⵏ ⵍⵍⵉⵎⵓⵏ. ⵜⴰⵙⵉⵅⵜ ⵍⴱⵉⴹⴰ. ⵜⵇⴷⵔ ⵜⵎⵇⵇⵓⵔ, ⵎⴰⵛⵉ ⵎⵓⵛⴽⵉⵍ. ⵜⴳⵜ ⵣⵣⵉⵏⴰ, ⵢⴰⴽ? ⵉⵢⵢⵀ, ⴳ ⵓⴼⵍⵍⴰ? ⵣⵣⵉⵏⴰ. ⵃⴰⵔⴰⴽⴰ ⴰⵢ ⵙ ⵏⵏⴰ. ⵀⴰⵜⵉ. ⵜⴰⴷ ⵏⵙⴽⵔ ⵃⴰⵔⴰⴽⴰ. Décor ⵙ ⵍⵍⵉⵎⵓⵏ ⵍⴰⵃⵇⵇⴰⵛ ⵉⵙ ⵉⴳⴰ ⴰⴼⵓⵍⵍⵓⵙ ⵙ ⵍⵍⵉⵎⵓⵏ, ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵉⴱⴰⵢⵏ. ⵀⴰ ⴷ ⵔⵔⵉⵃⵜ ⵏ ⵏⵏⵙⵉⵎ ⴰⵏⵏ ⴷⵉⴳⵙⵏ, ⵜⵓⵛⴰ ⴷ ⴷⵉⴳⵙⵏ ⵡⴰⵅⵅⴰ ⵇⵍⴰⵏ. ⵉⵢⵢⵀ. ⵖⵔ ⴰⵙ ⵏⵣⵡⵓⵔ ⵍⵍⵉⵎⵓⵏ ⵣⴳ ⵉⴷⵉⵙⴰⵏ. ⵏⵣⵡⵓⵔ ⵖⵉⵍⴰⴷ, ⵎⴰⵄⵍⵉⵛ. ⵖⵉⴽⴰⵏⵏ, ⵢⴰⴽ? ⵙ ⵣⵣⵉⵜ ⵙ ⵉⵎⵉⴽⴽ. ⵜⵇⵔⵉⴱⴰⵏ ⵀⴰⵜⵉ ⵉⵏⵡⴰ. ⴰⵛⴽⵓ ⵍⵎⴰⴽⵍⴰ ⴰⴷ ⴰⵔ ⵙⴽⴰⵔⵏ ⴱⵣⵣⴰⴼ ⵏ ⵉⵕⵓⵎⵉⵢⵏ, ⴰⵔ ⵙⴽⴰⵔⵏ ⵃⵜⵜⴰ les Asiatiques, ⵍⴰⵙⵢⴰⵡⵉⵢⵉⵏ, ⴰⵔ ⵙⴽⴰⵔⵏ. ⵀⴰⵏ ⴰⵙⵉ ⵅⵜⴰⴷ ⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵥⵕ. ⵉⵢⵢⵀ, ⵜⵃⵎⵎⵕ ⵣⴳ ⵓⴼⵍⵍⴰ, ⵉⵏⵡⴰ ⵣⴳ ⵉⴷⵉⵙⴰⵏ. ⵍⴰⵃⵇⵇⴰⵛ ⵜⴳⴰ ⴱⵄⴷⴰ ⴳ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵄⴰⴷ ⵜⵣⴰⵢⴷ. ⵎⵓⵎⴽⵉⵏ ⴷ ⴰⵡⴷ ⵍⴰⵙⵢⴰⵡⵉⵢⵉⵏ ⵍⵍⴰ ⵜⵜⵛⴰⵏ ⴱⵣⵣⴰⴼ, ⵢⴰⵄⵏⵉ ⵜⵜⵛⴰⵏ ⴱⵣⵣⴰⴼ ⵉⴼⵓⵍⵍⵓⵙⵏ, ⵍⵃⴰⵊⵜ ⴰ. ⴰⴼⵓⵍⵍⵓⵙ ⵉⵙ ⵉⵏⵡⴰ, ⵖⴰ ⵜ ⵏⴳ ⵖⵔ ⵅⵜⴰ. ⵉⵢⵢⵀ, ⵍⵍⵉⵎⵓⵏ. ⴰ ⵜⵎⵓⵏ ⵙ ⵍⵍⵉⵎⵓⵏ. ⴰ ⵜ ⵏⴰⵊⵊ ⵎⵣⵢⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⵙⵡ ⵍⵍⵉⵎⵓⵏ ⴰⵏⵏ. ⵃⵎⴰ ⴰ ⵜ ⵏⴰⵊⵊ ⴰⴷ ⵉⵙⵡ la sauce ⵎⵣⵢⴰⵏ, ⵄⴰⴷ ⴰ ⵜ ⵏⵙⵔⵙ ⴳ ⵓⵇⵚⵕⵉ. ⵛⴰⵏ ⵍⵎⵉⴷⴰ, ⴰⴷ ⵢⴰⵙⵉ. ⵢⴰⵜ ⵙⵙⴰⵄⴰ. ⵉⵡⴰ, ⵡⵉⵏ ⵅⵜⴰ. ⵀⴰ ⵔⴰ ⴷ ⵏⴰⵙⵉ ⵛⵡⵉⵢⴰ ⵏⵏⵙ. ⵣⵣⵉⵜ ⵖⴰⵙ ⵏⵃⵉⵢⵢⴷ, ⵏⵃⵉⵢⵢⴷ ⵣⵣⵉⵜ. ⵜⴼⵀⵎⵜ? ⴰ ⵏⴰⵙⵉ ⵔⵔⵉⵃⵜ, ⵚⴰⴼⵉ. ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵜⴳ ⵛⵡⵉⵢ ⴷⵉⴳⵙ ⵣⵣⵉⵜ. ⵚⴰⴼⵉ. ⵖⵉⵍⴰⴷ ⵔⴰ ⴷ ⵏⴰⵙⵉ ⵍⵍⵉⵎⵓⵏ ⵏⵏⵙ, ⴷⴷⵊⴰⵊⴰ ⵏⵏⵙ ⵙ ⵓⴼⵍⵍⴰ. ⵏⵙⵜⵔ. ⵙⵜⵔ. ⴰⴷ ⴼⵍⵍⴰⵙ ⵏⴼⴼⵉ la sauce ⵏⵏⵙ. ⵥⵕ, ⵥⵕ ⵉⵙ ⵜⵄⵇⵇⴷ. ⵉⵢⵢⵀ, ⵜⵄⵇⵇⴷ ⵛⵡⵉⵢⴰ. ⵜⵄⵇⵇⴷ. ⴷ ⵏⵏⴽⵀⴰ ⵏ ⵍⵍⵉⵎⵓⵏ. ⵏⵏⴽⵀⴰ ⴽⵓⵍⵛⵉ ⵏ ⵍⵍⵉⵎⵓⵏ ⵜⵣⵔⵉ ⴳⵉⵙ. ⵉⵙ ⵉⴳⴰ ⵢⴰⵏ ⵓⵟⴰⵊⵉⵏ, ⵉⴳⴰ ⵢⴰⵏ ⵛⵡⵉⵢⴰ, ⵉⴳⴰ ⵉⵎⵎⵉⵎⵏ, ⵉⴳⴰ ⵃⵍⵓ. ⵏⴰⵙⵉ ⴰⴼⵓⵍⵍⵓⵙ ⵏⵏⵙ, ⵏⴳ ⴼⵍⵍⴰⵙ la sauce. ⵚⴰⴼⵉ. ⴰⴷ ⵏⴰⵙⵉ ⵅⵜⴰ. ⵍⴰ, ⵅⵜⴰ ⵍⵍⵉ ⵙ ⵏⵜⵜⵃⵓⴽⴽⵓ ⵍⵍⵉⵎⵓⵏ. ⵡⴰⵅⵅⴰ. ⴰⴷ ⴰⵙ ⵏⵃⵓⴽⴽⵓ. ⴰⵙ ⵉⴽⴼ ⵏⵏⴽⵀⴰ ⴰⴷ ⵉⴼⵓⵍⴽⵉⵏ ⵏ ⵍⵍⵉⵎⵓⵏ. ⵏⵉⵜ, ⵜⵍⵍⴰ ⴷⵉⴳⵙ ⵏⵏⴽⵀⴰ ⵏ ⵍⵍⵉⵎⵓⵏ. ⵏⴳⴰ ⴳⵉⵙ ⵍⵍⵉⵎⵓⵏ. ⵛⵡⵉⵢⴰ ⵏ ⵔⵔⴱⵉⵄ. ⵔⵔⴱⵉⵄ ⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵊⵊⵏⴰⴱ. ⵎⵓⵏⵏ ⴰⴽ ⵜⵉⵣⵡⵉⵔⵉ, ⵍⵍⴰⵏ ⵛⵡⵉⵢ, ⵉⴱⴰⵢⵏ ⵉⵙ ⵉⴳⴰ. ⴷ ⵍⵅⵓⴹⵕ. Décoration. ⵜⵉⵡⵔⵉⵇⵉⵏ ⵏ ⵓⵣⵉⵔ, ⵙⵓⵙⵏ ⵛⵡⵉⵢ. ⵀⴰ ⵔⵔⵉⵃⵜ ⵏ ⵍⵍⵉⵎⵓⵏ ⵜⵓⵛⴰ ⴷ. الصحة والراحة. ⵜⵉⵏ ⵓⴼⵓⵍⵍⵓⵙ ⵜⵥⵉⵍ ⴱⵣⵣⴰⴼ. يعطيك الصحة، شيف. ⵍⵍⵉⵎⵓⵏ, ⴰⴼⵓⵍⵍⵓⵙ ⵏ ⵍⵍⵉⵎⵓⵏ ⵉⴼⵓⵍⴽⵉ, le vermicelle chinois, les champignons chinois. Vermicelle ⵏⵉⵜ, les champignons noirs. ⵢⴰⵄⵏⵉ les champignons noirs, ⵣⵄⵎⴰ ⵜⴼⴼⵉⵜ ⴼⵍⵍⴰⵙ jus ⵏ ⵍⵍⵉⵎ. ⵢⴰⵀ. بالصحة والراحة. ⵚⴰⵕⴰⵃⴰ ⵜⴼⵙⵙⵓⵙ, ⵓⵔ ⴷⵉⴳⵙ ⵉⵍⵍⵉ ⴽⴰ ⵛⵉ ⵉⵡⵄⵕⵏ. ⴰⴼⵓⵍⵍⵓⵙ ⵏⵓⵛⴰ ⴰⵙ ⵛⵡⵉⵢ ⵏ ⵏⵏⴽⵀⴰ ⵏ ⵡⴰⵣⵉⵔ ⴷ ⵍⵡⵕⴰⵇ ⵏ ⵙⵉⴷⵏⴰ ⵎⵓⵙⴰ. ⵙⵉⴷⵏⴰ ⵎⵓⵙⴰ. ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ ⴰⴷ ⴰⴽ ⵜⵕⵛⵇ ⵍⵡⴰⵚⴼⴰ. ⵉⵏ ⵛⴰ ⵍⵍⴰⵀ. ⵖⵉⴷ, ⴰⵢⵜⵎⴰ ⵉⵄⵣⵣⴰⵏ, ⵍⵡⴰⵚⴼⴰ ⴷ ⵡⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵀⴰ ⵏⴽⵎⵎⵍ. ⵎⵛ ⵜⵔⴰⵎ, ⴷⵉⵎⴰ l'e-mail ⵏ ⵍⴱⵕⵏⴰⵎⵊ ⵏⵉⵜ ⵖ ⵛⵛⴰⵛⴰ: maradnchassad@snrt.ma. بالصحة والراحة.